Pārahi mai, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie mahana nei, i roto i te potopoto nō nā tātou nō teie hora nei. I teie, tē mea faʻaroʻo mai tātou i te tahi mau manaʻo nō roto mai te faʻatere hau nō te pae o te utaraʻa, René Temeharo, nā roto i te reo farāni, e nā roto atoʻa i te reo tahiti, e tae noa atu i te faʻatere o te pae o te utaraʻa, ʻoia hoʻi ʻo Lucien Pommiez. Voilà, il y a différents types d'accompagnement au niveau de l'environnement qui est prévu aujourd'hui. D'ailleurs, il y a aussi une table ronde qui permettra donc de rassembler toutes les bonnes volontés à faire ensemble à ce niveau-là. Oui, chacun, en ce qui le concerne, met en place un schéma d'organisation au sein même de la structure pour faire face, justement, aux chartes de l'environnement. Si je prends le cas d'une entreprise qui s'organise à mettre en place un covoiturage, qui met en place, par exemple, leur véhicule de service à 100 % électrique ou hybride, ou qui mettent à disposition de leur planton un vélo 100 % électrique. Ça, ce sont donc des messages forts à faire passer à travers donc ce premier forum. Faʻahiʻoraʻa ia tē vai ra te mau rāveʻa ʻāpī nō te ʻētau, e faʻaʻohipahia nei e te hau fenua, e te mau tētē ānei, e rau noa atu ā, e te reira, tē vai atoʻa ra te manaʻo o te huiraʻatira e tītau-atoʻa-hia nei i roto i teie nei fārereiraʻa, nā roto ia i tā rātou hiʻoraʻa, i roto i te rāveʻa o te ʻētau nō te pārururaʻa a te arutaimāreva, te ʻōpuaraʻa ia i faʻanahohia i teie mahana nei. Te reira e haʻafifi atoʻa i te tahi pae rātou e hoʻo ra te mōrī hinu, ʻaore rā tāpaʻo ʻore. Manaʻo nā vau, ʻua ara maitaʻi rātou, tītauhia i teie mahana, ʻimi ā te tahi rāveʻa atu i te reira, nō te mea, tē maraʻa noa ra te faito moni o te mōrī ʻārahu, nehenehe ananahi, e maraʻa faʻahou atu ā, e nehenehe atoʻa tātou e parau ē, ʻua tae paha te taime, e hiʻo ātea, e parau nō te oraraʻa noa ananahi. Nō te mea ʻua tārima mātou te tahi faʻaauraʻa i te mau tētē, nō te feruri ʻāmuiraʻa ānei e te faʻaʻohipa, i te mau mahana atoʻa o te rāveʻa o teie mahana nei, nō te faʻamāmāraʻa te hopoiʻa o te nātura. I roto ia tā rātou mau tētē, i te mea ra e te rāveʻa, faʻanaho ānei te tahi mau fauraʻo, nā te uira i arataʻi, faʻanahoraʻa te tahi mau pereʻoʻo tātaʻahi uira ānei rā, i roto ia te faʻanahonahoraʻa. Tē vai atoʻa ra, faʻaʻohipa nei te parau nō te mau monoʻi, i roto i te mau pereʻoʻo, e uta nei tā rātou mau tahi ʻā. Mau rāveʻa i te reira e haʻamaitaʻi te arutaimāreva. Tē ʻite atoʻa hia ra te faʻatere rahi o tā tātou manureva? E, parau mau, e ʻohipa ʻāmui teie, e ʻohipa ʻāmui teie nō te fenua nei, tei roto atoʻa te hau farāni, te hau fenua, te mau ʻoire, mau tāʻatiraʻa, mau tētē, e hinaʻaro nei, e hiʻo ʻāmui e nāhea te haʻamaitaʻi te parau nō te tereraʻa i roto i tō tātou nei fenua. Mai tā tātou i ʻite, ʻua faʻaʻore hia te mau tute atoʻa, i niʻa i te mau pereʻoʻo, e parau paʻi tātou e hybride, faʻanaho ra te uira, tae noa atu te mōrī, tē vai atoʻa ra te mau tute atoʻa, i niʻa i te parau nō te mau pereʻoʻo, nā te uira anaʻe e faʻatere ra, ʻua faʻaʻore atoʻa hia te mau tute i niʻa iho, mau tāpaʻo te reira, nō te tūraʻi faʻahou atu ā, i te feruriraʻa, nō te haʻamaitaʻiraʻa te parau nō te mau fauraʻo, i niʻa i te tino o tō tātou nei fenua, mai tā tātou i ʻite, ʻua faʻanaho mātou e hoʻo mai e 20 pereʻoʻo fauraʻo, nō te utaraʻa nō tā tātou nei mau tamariʻi, nā te uira noa e arataʻi ra i te reira. Mau rāveʻa atoʻa te reira. Donc, Lucien Pommiez, directeur des transports terrestres. Donc, cette journée, ben, elle est à destination du grand public, hein. Donc, c'est le forum polynésien de l'écomobilité. C'est la première édition et c'est la première fois, en fait, qu'on rassemble autour d'un événement d'une journée, ben, l'ensemble des exposants qui proposent des alternatives qui sont autour de l'écomobilité. L'écomobilité, c'est quoi ? C'est finalement pouvoir se déplacer de manière plus sûre, plus sobre en termes de gaz à effet de serre et qui soit aussi également efficiente en termes de mobilité, c'est-à-dire qu'on réponde aux besoins. Donc, c'est une solution aussi qui mixe différents modes de transport, hein. On va du bus jusqu'au vélo, avec aussi des questions de véhicules hybrides, et cetera. Pour pouvoir faire évoluer ces pratiques-là, eh ben, finalement, c'est déjà communiquer sur qu'est-ce qui est possible en Polynésie française, hein. Donc, et également de dire que tout un chacun peut y contribuer. Donc, il s'agit notamment de montrer que des entreprises, hein, sont là pour travailler sur leur mobilité, hein, pour répondre à leurs besoins et aux besoins des salariés, de pouvoir se déplacer autrement et mieux et plus respectueusement de l'environnement. Il s'agit également de proposer au grand public des solutions de mobilité alternatives à la voiture. Que ce soit en voiture, à pied ou en transport public, eh ben, il y a une solution pour tout le monde pour avoir des pratiques écomobiles. Mais par contre, ça s'organise, ça se présente et ça se pratique surtout. Terā ia haere mai te tahi potopoto nō nā tātou nō teie hora nei, ʻia maitaʻi roa tātou i te toeʻa o teie mahana.